بلوچستان ءِ سروزیر میر سرفراز بگٹی ءَ گوشتگ کہ بلوچستان ءَ ناشرکارانی ہلاف جنگ برجاہیں، ناشرکارانی ہچ قوم ءُ مذہب نیست ءُ ریاست ءُ مہلوک ءِ رکھینگ ریاستی ادارہانی اولی ترجیحے۔ ایران ءَ گوں ہمگرنچی سیمسرانی ہاسیں انتظامات کنگ بیتگاں۔ ایرانی فوج ءِ خاتم النبی یونٹ ءِ ربالکار ءَ خبردار کتگ کہ امریکہ ءَ ایران ءِ سئے مزنیں جوہری تنصیبات ءِ سرا بمبگواری ءَ پد سنگین نتائج ءِ حامل طاقتور ارش ءِ دیمپانی کنگ کپی۔ ایرانی خبر رساں ادارہ ءِ ردا خاتم النبی یونٹ ءِ ربالکار کرنل ابراہیم ذوالفقاری ءَ امریکہ ءِ سرا بہتام جتگ کہ آئی ءِ مجرمانہ گام اسرائیل ءِ نیمگ ءَ چہ انجام دیگ بیتگ، ہما کہ ایران ءِ وتواکی ءِ ہلاف ورزی یے۔ ربالکار ءِ ردا جارحانہ اقدام یک مرتگیں زائنسٹ حکومت ءَ زندگ کنگ ءِ مراد ءَ چہ کنگ بوتگ۔ اقوام متحدہ ءِ سلامتی کونسل ءَ چین ءُ روس ءَ ایران ءِ سرا امریکی ارش ترندیں لبزاں ایر جتگ۔ چینی مندوب برائے اقوام متحدہ ءَ ایران ءِ سرا امریکی ارش ترندیں لبزاں ایر جنان ءَ گوشتگ کہ تنازعہ فریقین، خاص کر اسرائیل ءَ زوت جنگ بندی کنگ لوٹی۔ آئی ءَ گوشتگ کہ ایران ءِ جوہری جیڑہ ٹہینگ ءِ واستہ سفارتکاری ہلاس نہ بوتگ، تنیگت ءَ تنازعہ ءِ پر امن گیش گیواری ءِ امیت ہستاں۔ Since October last year, we've seen a genocidal, apartheid imposing, expansionist regime conduct an ever-expanding war, which has the potential to drag us all towards World War III. This time, first they came for the Palestinians, but the world did not speak out because they weren't Palestinian. And now they have come for Iran. If we do not speak out, Mr. Speaker, there will be no one left when they come for us. If the Netanyahu regime is stopped from its illegal war with Iran, forced to abide by the terms of its withdrawal and ceasefire, as it continues to bomb Iran, the world must not forget that this Israeli regime, this Netanyahu regime, is currently carrying out the forced starvation of Palestinians in the Gaza Strip. پاکستان پیپلز پارٹی ءِ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری ءَ گوشتگ کہ امریکہ ءَ ردی بہتام جنان ءَ ایران ءِ سرا ارش کتگ۔ ایران ءِ نیوکلیئر سائٹس ءِ سرا ارش ءِ مذمت کنیں۔ قومی اسمبلی ءِ دیوان ءَ تران کنان ءَ بلاول بھٹو ءَ گوشتگ کہ امریکہ ءَ ایران ءِ وتواکی ءِ ہلاپ ورزی کتگ، ایرانی سائنسدان ٹارگٹ کنگ بیتگاں، درستاں چہ مزنیں ہلاپ ورزی ایران ءِ نیوکلیئر تنصیبات ءِ سرا ارشی۔ وزیر دفاع خواجہ آصف ءَ گوشتگ کہ اسرائیل ءِ سبب ءَ خطہ ءَ امن بیت نہ کنت، جاور گیش نگیگ بیان ءَ نوں اسرائیل ایکسپوز بوتگ۔ میڈیا ءَ چہ گپ کنان ءَ آئی ءَ گوشتگ کہ ایران مئے ہمساہگیں ملکے، ما ایران ءِ ہمکوپگی، نیم صدی داں تنہا بیوکے، ایران مروچی وتی دفاع ءَ یوکا کنگ ءَ، ہچ شک نیست کہ ما ایران ءِ گوما ایں، بلکیں مئے سیادی نوں گیش مضبوط بیتگاں۔ درآمد شدہ سولر پینلز پر ٹیکس۔ ابتدائی طور پر سولر آلات میں 18 فیصد سیلز ٹیکس عائد کیا گیا تھا، جس کو اب کم کر کے 10 فیصد کر دیا گیا ہے اور اس ٹیکس کا اطلاق صرف 46 فیصد درآمدی پرزہ جات پر ہوگا۔ اس طرح امپورٹڈ سولر پینلز کی قیمت میں صرف 4.6 فیصد اضافہ ہوگا۔ ہمیں درآمدی سولر پینلز پر مجوزہ GST کے نفاذ سے قبل ہی بعض عناصر کی جانب سے ناجائز منافع خوری اور ذخیرہ اندوزی کی اطلاعات ملی ہیں۔ مذکورہ تجویز کے عملی نفاذ سے قبل ہی ان موقع پرست عناصر کی جانب سے قیمتوں میں خود ساختہ اضافہ کرنا قابل مذمت ہے۔ وزیر اعظم پاکستان کی خصوصی ہدایت پر ٹیکس فراڈ کے حوالے سے FBR کے موجودہ اختیارات، جس کے تحت ٹیکس فراڈ کی cognizable and non cognizable categories بنا دی گئی ہیں۔ اب 5 کروڑ روپے تک کے کیسز میں FBR بغیر عدالتی وارنٹ گرفتاری نہیں کر سکے گا۔ قومی اسمبلی ءَ بجٹ ءِ سرا وتی ہیالانی درشانی کنان ءَ ہزانگ ءِ وزیر ءَ گوشتگ کہ 75 سال ءَ چہ گیش عمر ءِ مردم ٹیکس ءَ چہ مستثنی باں۔ 1 کروڑ ءَ چہ گیش پنشن ءِ سرا ٹیکس بی۔ محمد اورنگزیب ءَ گوشتگ، تنخواہ دار طبقہ ءِ سرا ٹیکس ءِ بار ءِ سرپدی ہست ءُ ہمے سبب ءَ 6 لکھ ءَ چہ 12 لکھ آمدن ءِ سرا ٹیکس 1 درسد کنگ ءِ فیصلہ کتگ۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن ءَ گوشتگ کہ ما یلو لائن منصوبہ وھد ءَ چہ پیسر سرجم کتگ۔ سندھ اسمبلی ءِ بجٹ دیوان ءِ نیام ءَ تران کنان ءَ آئی ءَ گوشتگ کہ حکومت سندھ ءِ سرا تنقید بیت، بلے ما شپ ءُ روچ جہد کنگ ءَ ایں۔ اے پروجیکٹ بچلی، مئے سوچ نہ ایں کہ دیری بہ کنیں، گڑا زر گیش باں۔ آئی ءَ اے ہم گوشتگ کہ گرین لائن ءِ سرا ہمک روچ 1 لکھ ءَ چہ گیش مردم سفر کناں۔ بلوچستان ءِ سروزیر میر سرفراز بگٹی ءَ ایران بارڈر ءَ گوں ہمگرنچی ضلعانی جاورحالانی بابت ءَ دیوان برجم داشتگ۔ دیوان ءَ سیمسریں دمگاں وردنی چیز، تیل ءُ زیارتیانی واتری بابت ءَ سروزیر ءَ بریفنگ دیگ بیتگ۔ سروزیر ءَ گوشتگ کہ بارڈر ءَ جاہمنندیں مردمانی وردن ءُ تیل ءِ محفوظ کنگ ءِ واستہ ہژدری گامگیج زورگ بیت۔ کوئٹہ ءِ دمگ کمبرانی روڈ ءَ موٹر سائیکل سواریں سلاہ بندیں مردماں تیرگواری کنان ءَ نجی کمپنی ءِ سیکورٹی گارڈ کشتگ۔ پولیس ءِ ردا بیران بوتگیں مردم پجار حضور بخش ءِ نام ءَ چہ بیتگ۔ لاش ہژدری کاروائی ءَ پد پوسٹ مارٹم ءِ واستہ ہسپتال ءَ سر کنگ بیتگ۔ جیکب آباد ءَ پولیس مقابلہ ءِ نیام ءَ پنچ مقدمہ ءَ مطلوب ملزم ٹپی جاور ءَ دزگیر کنگ بیتگ۔ سلاہ ہم برآمد کنگ بیتگ۔ ایس ایس پی محمد کلیم ملک ءِ ردا تھانہ صدر ءِ حد ءُ بند پہلوان فقیر ءِ نزیک ءَ پولیس ءِ گشتی پارٹی ءِ سرا ملزمان ءَ اناگت ءَ تیرگواری کتگ۔ پولیس ءِ پسئی کاروائی ءَ ملزم فیاض ٹپی بوتگ۔ اے درگت ءَ پولیس ءِ گوشگ اِنت کہ ملزم پنچ جتائیں سنگین مقدمہ ءَ مطلوب بوتگ۔ اسرائیلی فوج ءَ ایران ءِ رودرکتی وسطی دمگاں کم ءَ چہ کم شش بالی پٹانی سرا فضائی ارش ءِ دعوی کتگ، جبکہ ایرانی فوج ءِ صوبہ لورستان ءَ جدید اسرائیلی ڈرون جنگ ءُ دور دیگ بیتگ۔ الجزیرہ ءِ ردا ایکس ءِ سرا شنگ کتگیں بیان ءَ اسرائیل ءَ گوشتگ کہ ارش ریموٹ کنٹرول گرابی وسیلہ ءَ کنگ بوتگ۔ ایران ءِ 15 گراب ءُ ہیلی کاپٹر تباہ کنگ بیتگ اَنت۔ دومی نیمگ ءَ ایرانی میڈیا ءَ مروچی سہب ءَ ایرانی فوج ءِ نیمگ ءَ چہ جتگ ءُ دور داتگیں اسرائیلی جوانیں ہرمس 900 ڈرون ءِ فوٹیج شنگ کتگ۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی ءَ گوشتگ کہ امریکہ ءَ ایرانی پرامن جوہری تنصیبات ءِ سرا ارش کنان ءَ میان استمانی قوانین ءِ ہلاف ورزی کتگ۔ پسئی کاروائی کنگ ایران ءِ جائز حقے۔ میڈیا ءَ چہ گپ کنان ءَ ایرانی وزیر خارجہ ءَ گوشتگ روس ءِ تر ءُ تاب پیسرا چہ طے بوتگ۔ انوگیں میان استمانی جاورحال ءِ تقاضہ اِنت کہ ایران روس سنجیدہ گپ بکناں۔ سلامتی کونسل ءَ پاکستان ءِ مندوب عاصم افتخار ءَ ایران ءِ جوہری تنصیبات ءِ سرا ارش ترندیں لبزاں ایر جتگ ءُ گوشتگ کہ پاکستان زوت غیر مشروط جنگ بندی ءِ لوٹ کنت۔ سلامتی کونسل ءِ دیوان ءَ چہ تران کنان ءَ آئی ءَ گوشتگ کہ امریکی ارش ءَ چہ خطہ ءَ کش ءُ چیل گیش بوتگ۔ ایران ءِ جوہری تنصیبات ءِ سرا ارش یو این قراردادانی ہلاف ورزی یے۔ سلامتی کونسل کش ءُ چیل کم کنگ ءِ واستہ زوت گامگیج بزوراں۔ بھارتی بالی گراب ءِ واستہ پاکستانی فضائی حدود گیش 1 ماہ ءِ واستہ بند کنگ ءِ فیصلہ کنگ بیتگ۔ پاک بھارت کشیدگی ءَ پد پاکستان ءَ 24 اپریل ءَ پاکستانی فضائی حدود بھارتی طیارہ ءِ واستہ بند کتگ۔ ایوی ایشن بنشون ءِ ردا بھارتی بالی گراب ءِ واستہ پاکستانی فضائی حدود مروچی ءَ چہ 1 ماہ ءِ واستہ گیش بند کنگ ءِ فیصلہ کنگ بیتگ۔